আমরা। চল। যা। তুই যা। এ, আইছে। এ, পপিটি কত রে? আমি তুকাই না। কেনে বাসি? আমার কোনো দরকার নেই। দরকার আছে না রে? কত তারে হাসিম, কিতা অবস্থা বাবাজি? ইস রে বাবা, একটা আড়ু আমি কটায় না দেখি। কিতা তুমিও কটায় আইয়া ইনো মরার দরকার কিতা? কেনে বেটা, আমি কিতা তোর কোনো সমস্যা ঘটাইলাম? মাতিও না, না করলাম, অতদিন বাদে তাইরে পাইছি, তুমি হেতাই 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 আইয়া মরলায় কেনে। ও, হুনো, আমার বিলকিস ফুয়ার মাত মানষে হুনর কই থাকিয়া, আমি হেতাই হেতাই কই থাকিয়া আইয়া হুনলাম রে ইনো। এরে হুনো, মাত বাড়াইও না, মাত বাড়াইও না। পারতো না ভাই, ইনো দরিয়া রাখায়, ওটাই তো আমার টাটা লাইতায় না নি। ও হাসিম ভাই, আমারে উবা করাইতে ই বাপ পুয়ায় কিতা লাগাইলে? আমি যাই গি? ও বাবা, তুমি হরিয়া যাইতায় না, তাইরে তোমার হাতো তুলিয়া দিয়া আমি হরিয়া যাইতাম গি? ইতা কিতা কয় বে আমার চিংলা, এ, হ্যাঁ বেটা, ইতা দিন এক সময় আমার আছিল, আবার আইবো, দেখিস কিতা করি। কোনো লাভ হইতো না, এরে হুনো রে বাবা। আমার মাইজিয়ে গেলা তোমারে লাত মারি ফালাই গেছে, তো লোকজন যে বেটি আনবে, আগে তোমারে লাত মারি ফালাইবো। মারি জমি দিলাম বাচ্চা কইয়া না, ও নিজ গো মায়, আগে আগে মারতে ওকে টাটা বালারু। আমার ইগে কিতা হয়? তাই না আমার কিতা? হাছা কথা, আমি তাইর কিতা? এখন পর্যন্ত তাইরে আমি বালা করি প্রপোজও করতাম পারলাম না, তুমি আইয়া লাগাই দিলায় বেড়া। হাসিম ভাই, তোমার বাপরে কও হরিয়া যাইতা গি, নাইলে আমি যাইমু গি। না, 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 তুমি যাইতায় কেনে, দেখো, তুমি যাইও না, আমি বেটারে হরাইয়া দিরাম। কারে হরাইয়া দিতে? আমারে নি? দেখি তোর কেমতা, 2 টেকার পুড়ির লাগি দেখরাইন নি, আমারে কর হরাইয়া দিতে। আল্লাহ রে বাবা, এরে তোমার আল্লাহর দোয়াই রে বাবা, তুমি ইন থাকি যাও গি, বুঝছো নি? তোমার হেংলা বডি এখান দেখিয়া তাই ডরার। আমার বডির স্ট্রাকচার দেখিয়া তাই ডরাইতো কেনে? আচ্ছা, দেখি চাইন, তুই ক চাইন আমার বডির স্ট্রাকচারটা কিলা? কইলে তো বেজার হইতায় না, কথা দেও সোনা অন্ধুরুয়া। ওই কথা দিলাম, ওউ কসম, বেজার হইতাম না। হইলে নানি আমার বডির নানি সঠিক বর্ণনাটা দিতে হইবো, যে বডির যে স্ট্রাকচার আছে। কিতা যে, কিতার লগে যে মিলাইতাম বে, এরে হুনো। মুখ হইল হিয়ালর লাগান, বুঝছো নি? আর তোমার যে ভিতরে হওয়া, মরুভূমির উটর লাগান ডেউ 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 ডেউ, বুঝছো নি? আর আমি যে কই কিতা বে? আমি আরো উঠিয়া কই নানি শাহরুখ খানর লাগান মুখ আর সালমান খানর লাগান আমার বডি কইবো। উল্টা মারে। এ সত্যি, এই পপি, একটা কাম কর। তুই এখন থানাত যা গিয়া, দুই তিনটা পুলিশ খালি আমার কথা কইয়া লইয়া গিয়া। কেনে, কেনে? থানাত এই পুলিশে নিয়া কিতা করতা? এরে হুনো, হুনো, নানি খুন করিয়া ও মরা বডি ওখান পুলিশর গেছে বেচিলিমু। ই কিতা কয় বে? পুলিশে আমার ডেড বডি নিয়া কিতা করতো? ও বুঝো না নি, সোনাও দুর্বার হুনো, অখন যে ঠান্ডা পড়ছে রে বাবা, তোমার যে কড়কড়া বডি নানি, পুলিশর নাইট ডিউটিত বহুত কামো লাগবো। হ্যাঁ, কিতা যে মাতে বে? পুলিশর নাইট ডিউটিত আমার হুকনা বডি দিয়া কিতা করবো, তারপরে ডেড? তোমার যে বডি নানি, খালি রাতে জ্বালাইলে দাউ দাউ করি জ্বলবো রে। আর মাতিছ না রে বাবা, লই নে। বাড়ি দিমু। দাওয়া সাইন বাস না জানো, এলান কই রাখে, কিতা যে হঠাৎ। এই, বাস। কিতা? কই চক্কর দাও নারে নারে বন্ধু রে তুমি, হ্যাঁ? ওই নারে নারে চক্কর দাও। আমি বার হইছি কামে রে সোনা। হ্যাঁ? কিতা কইলা? কামে বার হইছো বারে নানি? না অন্য কোনো মতলব? আল্লাহ মাবুদ, কোনো মতলব না রে সোনা, আমি কামেও বার হইছি। এ রে, সাপকে বিশ্বাস করবা মানে, কিন্তু তুমি জাহানারে বিশ্বাস করতা না, বুঝছো নি? না মন্তাজ আলীর লগে দেখা করতায় এখন। নাউজুবিল্লাহ, নাউজুবিল্লাহ, ইতা কিতা মাতো তুমি? এ রে, হুনো, খানাখা লম্বা মাত আমি মাতি না, বুঝছো নি? ইতা বাদ অভ্যাস আমার মাঝে নাই, হুনো আমি কিতা কই। মন্তাজ আলী গিয়া করে পাগল হই গেছে, পাগল বুতু, বুঝছো নি? গরুয়ে যেলান বুতু দেখলে ফানা ফিল হইয়া যায়, আশিকে ফেসকুল হইয়া যায়। ওলান হে হই গেছে, বেটিন দেখলে নিজে কন্ট্রোল হইতে পারে না। জাপটা মারি ধরিত চায় বা। দূর দূর, ই কিতা মাতো তুমি? আমি ছাগল তুকানিত বার হইছি রে সোনা। এরে জাহানারা বানু হুনো, বাউলি মাত মাতিও না, বাউলি মাত বন্ধ করো রে, বুঝছো নি? আমার বিবিয়ে তানোর লাঙ্গর লগে দেখা করতা করি, বুঝছো নি? ডেইলি উঠিয়া দাদারে উঠিয়া কইতা রে, গরু গুতা লইয়া আই বন্দ থাকি, গরু গুতা লইয়া আই বন্দ থাকি, বাদে গিয়া দেখা যায় কি তানোর লাঙ্গর লগে ফিরিত কররা। ওলান তুমি আমারে ঠগাইরা ছাগলর কথা কইয়া, বাদে দেখা যাইব কি তারা মন্তাজ আলীর লগে ফিরিত কররা। ছি, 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 ছি। ইতা কি জাত মাত লাগাইলায় তুমি? এরে হুনো, আমি তোমার দাদির লাখান নায়, আর বিবির লাখান নায়। আমি আমার লাখান থাকি। আমি আমার কামে বার হইছি, খানো খান থাকি আমার ফের বদলাম তুললো না রে বা সোনা। এরে, তুমি যদি অতো বালা, বুঝছো নি? তাইলে হেদিন মন্তাজ আলী গেল বাড়ির তলে দি। তুমি ওলান দেখলাম, ওলান চাইলায়। আর হেও যাইতে সময় উঠে হলো। বুঝা যায় তার গলাতাই আসাইল বই গেছে, ফাড়া মারি। ছি, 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 ছি। তোমার মুখো যে অতা চলে নি। আমারে না জিকাইয়া তারে গিয়া জিকার করিও, হে চাইলো কেনে? এই সেরে একদম ধরলাম, পা মাতিস না, যেদিন টের পাইমু বুঝছিস, গল্লা দি বাড়ি দিমু দে বেশ। বউত সহ্য করছি, আর কিন্তু সহ্য করতাম না। আমারে তুমি চলাই না নিষেধ দিলা। ও সোনার মাই গো, যে বাত বাতি দেখার, দেখার নি, হি? এরে হুনো, তোমার এই দুন্দি গিলার মাঝে আমি নাই। কাইল থাকি আমি আর ঘর থাকি বারইতাম না। তোমার ছাগল গিয়া তুমি তুকাই আনবায়। হিয়ালে নেউক আর যেতায়উ নেউক। তোমার ছাগল তুমি আনবায়। আমারে আর পাইতায় না, কইয়া দিলাম। হইছে, গেছে। তুমি আর বারইও না ঘর থাকি, বুঝছো নি? আমি গিয়া ছাগল গুলিতে ফোন। কইলাম তো বারইতাম না। ইয়াল্লা রে সোনা, তুমি তো আমার বউ, ঘরতো যাই বন্ধ, এই আমার কিতা করো? কিতা করো? তোর তো মতলব ঠিক নায় রে, হি? খরাফ বেটা, ও আর এক মন্তাজর রেখা। ছি, বেটা, তোমার অভ্যাস গেল না, বেটা। পারলে কইলা আমার দোষ। আরে গদন, হাছা তো তোর দুষ। ইগে মাঝখানো বাই কি গোসা মারি আমার ইসে ইটা আইলো। আমি কইয়া দিছি নি। তে ইগু আইলো কি সাহসে আইলো কইলা? জানলা তুমি না বন্ধ করো, বাড়ি করে গিয়া মার করো কিতা? রাস্তাঘাটো না। এ বুঝলাম তুমি তোরে। কিতা অইছে তে? আমি ইনো ফাঁক পাইছি আইয়া হামাইছি, তাও তো তুমার কান্দাত হামাইলা। জানে ওলান খতরাতি মারতাম, কানাড়ি বরাবর একটা চড় রে, খরাপ রে খরাপ। তে ওলান আমার বউর কান্দাত গিয়া হামাইতে নি তে, খসাই। ফাঁক পাইছি বা, হামাই গেছি। আর মাতিস না। ছি, ছি, ছি। ওগুর বউর লাগাল ফাইলে দুই ওলান বালা টিকি। কতখান লাগাইয়া। ইয়া রে সোনা রে, ইনে বেটার বউ পাইলায় কই? তুমার কিতা দাঁড়া দিশা সব গেছে গি নি? বেটায় যে বেটি কিগু, বেটা কিগু, ইতা কুন্তাউ চিনে না, কারণ কিতা জানো না? বেটার বয়স বাড়তে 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 ফক্ত অইতে অইতে চকুত ধরি দিছে। জুতি উতি গেছে গি চকুর। দূর বেটা, তুই আরো খুতবা কররে নি আমরার, হে? আমার বড় ভাই সমজান আলী, তাইনও অখন বিয়া করছইন না। আমরা সব ভাইয়ে অইলাম চিরকুমার। ও ভাই, তুমার ভাই বড়জন, তুমার কয় বছরর বড়? না, হেইন আমার তনে 10 বছরর বড়, অইলে দেখতে বুড়া, অইলে আমি এখনো জুয়ান আছি। অইছে, তোর মুখ বন্ধ কর। কিতা গো? যে ভাই নাটাই যায়। তুমি তার খবর লইরা, তার বড় ভাইর বয়স জিকার কররা কিওর লাগি? কিতা, হেঙ্গা বইতা না কিতা তারার গেছে? নাউজুবিল্লাহ, ইতা মাতিও না। ও চাচা, আমার কথা হুনো, ইতা বিয়া শাদির মাত রাস্তাঘাটো মাতইন না, বাড়িত গিয়া তুমার যদি বালা লাগে, দামান হিসাবে তুমার বউ লাগি। তুমি অনো মাতে ওটা দিলে ভাই না। ও দাদি, আমার কথা হুনো, দামান হিসাবে বেটা খারাপ না, রাজি অই যাও। হ্যাঁ? এই বাঞ্চিকরার বাইচ্চা, কিতা কইলে? হি উলু বুড়ার খাড়ি। তোর মা কাম নাই রে বেটা, খালি কইলাম না, বুঝছস নি? চাইরো চোখে তোর মারে ভাবি ডাকিতাম। যদি তোর যে কোনোগু থাকে, তাইলে তার কাছে আর তার ভাইর গেছে বিয়া দিলা, বুঝছস নি? আর তুমার গা বান্দি না, নেক্সট বাড়িত গিয়া দিমু নে উড়া। বেটাইনতোর লগে যে মাতিছ তুমি। তুমি রাগ করিলাইলায় নি? আমি আসলে বুঝছি না। আই এক্সট্রিমলি সরি। কিতা তনে কিতা কই দিছি। বাপ রে বাপ, হি দেখরায় নি? আমার ঘরর সুখিয়ে যে এক ইংলিশ মারলা, হে অখন ইংলিশর উপরে আটু ফানি তুলিলছে নে রে। দাঁত বিজলাই বিজলাইয়া, মেলাই মেলাইয়া ইংলিশ কার লগে মারাই যায়? না, তারে দেখাই যায়। যাইতায় গি নি? কিতা? তোর তো নিয়ত বড় খারাপ। আমি মাতরাম, আমার মুখা চাইছ, ইবায় দি কেনে চাস? হে? চোখ দি খুলিয়া নিলু, পাঞ্জাবির ফেকেট খরাপ খান। তুমারও বা চুনা দুষ আছে। ঘরর জিনিসপত্র কিতা বারে কেউ লইয়া আয় নি? তাই নইলা কি নানি বড়ই গাছর বড়ই। কথা আছে নানি, এক গাছো বড়ই ধরলে 10 জনে ইটা মারবো। মন্তাজ বেটায়ও মারতে পারে, রমজান বেটায়ও মারতে পারে। তুমি চাইলে 1 কেজি বেশি লিতাই পারো। হায় রে হায়, হে বেটা বেবুতার নাগা মরিচ। ই বড়ই আর গাছো রইছে নি বেটা, ই বড়ই তো ফাড়িয়া গাছ থাকি আমার পাঞ্জাবির ফেকেটো লইলছি, খলাত লইলছি, বুঝছস নি? তা কিতা মাতরি? ইতা কিতা মাত কথা লাগাইলা তুমি? আইজকে গো তুমারে বুঝছো নি, সুখী গো সুখী। তুমার মায়ে অলান তুমার বাপর কইলজা খাইয়া কম বয়সে মারছে, বুঝছো? আর তুমি আরক সুখী আমার ঘরো আইছো। বেটাইন দেখলে তুমার মাত বাড়ি যায়। হে রমজান আলী, তুই হরি যাইতে, যাগি যাগি, হরি যাইতে। এই, তুই যাগি, তুই যাগি। না বা, যাইমুগি, অইলে অত সুন্দর বউ, তুমি কইরা সুখী, ইখান কওয়া ঠিক অইলো নি? তাইন ইতা বুঝইন নি, খানারা তো সোনার খরচ। এরে গো বাগদি জানে, হট্টে কর মারি। এই, যা, যা, হরি যা, হরি। না, যাইরাম গি, যাইরাম গি। চোখ খুলিয়া নিলি, বেটা কেনে কর? যাইরাম গি, যাইরাম গি। পুতার রে, আবার টাবা আছে। জি না, কোনটা না? টাবা আছে, যে পুত, তোর লগে মাত আছে। আই যা, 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 আল্লাহ। ও কিতা করো ইতা? যা, যা। তুমি যে কত, কত মারি জান তুমি। খরা, খরা, বাচ্চা, কিতা? এরে, কিতা? আজকে বেটি তোর আমার আনতে খালি, চাচার লগে নানি মাতিয়া কথা দিলাম। বাড়ি করলাম না। আজকে বেটি তোমারে। ও, ইতা কথা লাগাইলা, মানষে তাহলে কিতা কইবো? এরে, এরে, কিতা রে, কিতা? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, সারতে আমার এই কিতা লাগাইলা? এরে। ইয়াল্লা, তুমি রাগ করিও না, তে ইয়ানো রাত থাকি তোমারে কত কষ্ট করি বাঁচাইলাম আমি। বন্ধ করো, তুমি যেন বাপ অত বেপার, ইখান তো আমার জানা আছিল না। আমি ঠিক আছি, জুড়াও জরুরি। তোমার মাথার মাঝে নানি কিছু সমস্যা আছে। কার মাথা বালা, কার মাথা খারাপ, ইখান দিয়া আমি কিতা করতাম? এরে, তুমি কিতা করতা? হয় দেখ, চাচায় কিতা মিছা মাতছি নি? হয় দেখ, আতে নাতে তোরে দেখাইয়া দিলাম। বাবা। কিতা রে? তুই নাম কিতা? এই পপি, কিতা অইছে গো বইন? কিচ্ছু অইছে না বাবা, তুই ভাই। তাই আর আমার মাঝে নানি একটা রিলেটিভ চলে। কিওর রিলেশন? কিতা মাতো তুমি? ডরাছ কিতা গো, তাপ্পর দে দুইটা। ইনো তোর ভাইও আছে, আমিও আছি, মাইজ ভান্ডারির ভক্ত। তুমি আস্তা একটা শয়তান, বুঝছো নি? তুমি কিতার লাগি আমার ই ক্ষতিটা করলায় রে বা, কও চাইন? এই, এখন বুঝো, বাপর লগে টক্কর করলে কোন নতিজার মাঝে পড়ছো। হারামজাদা, আমারে মার্ডার করিয়া বুলে ডেড বডি পুলিশর গেছে দিয়া আগুন তাপাইতো, কত বড় কথা তো। ও বা, ইতা বন্ধ করো। এই পপি, আমার লগে চল। দূর, দূর যা, এই, তোর লগে কই যাইতো, তাই অইলে আমার প্রেম, আমার ভালোবাসা, আমার রিলেটিভ বে। অইছে, বন্ধ করো, চলো ভাই। এই, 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 ও নাতি রে, যে ও ডাকো কোন দূরে। আলা, আলা, মুরগি চুরা। চুপ, কইয়া দিলাম, আমি মুরগি চুরা না। তোর মা আছলো মুরগি চুরা, লাত মারি খেদাইয়া দিলাইছি। না, আজু না, দুলুয়া, তুমি খেদাইয়া দিছো না। তোমার শরীরর গন্ধে নানি বেটি গেছে গি। চুপ কর বেটা, ইতা গন্ধ বন্ধর তো। কত আশা করছি একখান চান্স লইতাম, আর তুই যদি অখন গন্ধ বন্ধর কথা মনে করাস, তুই তিন কাটিত বাগাটাইয়া লাগবো। তুমি আর বাগাটাইয়া শিকার করি কিতা করতা? ওতা বডি তো তা যায় নি। ও বা, ও বা, আমার একটা ব্যবস্থা করি দিলাও না রে বা। করমু, করমু, আগে আমি বাদে তুমি। ও বা, এরে বা, আমি এতিম, আমার মা নাই, কি যে নিতে কি বাগাইয়া, আমার ব্যবস্থাটা আগে করিলাও রে বা। দুঃখ করিস না বেটা, বাবা একখানে খুশি আছি, তোর মা অইলো কি একটা ফাটা ডুল, আর ই ফাটা ডুল যেউ নিছইন নানি, বাজাইতা পারতা নায়, খালি ভেট ভেটি, ভেট ভেটি করবো, দুক্কুমাকুম, দুক্কুমাকুম কইতো না। ইয়াল্লা রে বাবা, বুঝলাম, এরে দুঃখে কইরা, বউ আরা এতিম অইয়া কইরা, ইখান কিন্তু তোমার মনর কথা নায়। কসম কাপাটির, এই বেটি না থাকাউ বালা, এটা কি এতিম উত্তম? আহা রে, হায় রে হায়, হায় রে হায়। এ এতিম বেটা, এরে, মানষে কইন জানি, এতিমর মাথা আতাইয়া দিলে নেকি অয়, তোমার কল্লাটা আনো, দুইটা মুন্ডা দেই তোমার আত দিয়া। দেও তে আর। আল্লাহ, আল্লাহ রে, বাই বুচারে রে বা, তুমি সুখে রাখিও রে বা, উঠো দিয়া। আমিন। ইতা লারা রে, বাই বুচা কইস না, তোর আন্তরিকতা দেইখা বাবা খুশি, খুশি অই গেছি। খুশি অইয়া কিতা কথা শুনাও দুর্গা? তুমি খুশি অইলে নানি আরো সমস্যা দেও বাবা। ও হুনা, আমার নেরাই বুয়ার মাত, কিতা সমস্যা বেটা? সমস্যা বুঝো না নি? বাদে কইবা বিয়া করতে। না, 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 বাবায় অন্তর থাকি কইরাম, আর তোর লগে ইতা করতাম নায়। আগেউ নানি তোরে মতইর বইন পপিরে বিয়া দিলাইমু। আলহামদুলিল্লাহ রে বাবা, এরে, তুমিও নইরা অইও না, আমিও কাম শেষ করিয়াও নানি আমার বাবারে বিয়া করাইলিমু।